Aijja añára Allaré sini faijjí de am beci bála añára lage. ဒီမှာကြည့်နော်၊ အဲ့ဒါဆို ဘုရားကို မသိတဲ့လူတွေနော်၊ ဖန်ဆင်းတဲ့အရာကို ကိုးကွယ်ကြတယ်၊ မကောင်းဘူး။ Te manúic, manúic no, Allaré no sini de manúic Allah banai di jinisor uore de asé, Allah buli oi mane, diyan lo ma bála no. လူတွေက ရုပ်ထုကို လုပ်ကြတယ်။ Manúic okkole de asé, but okkol banai. ရုပ်ထုမှာ တွေ့ဖူးတယ်၊ မျက်စိရှိလား ရုပ်ထုမှာ။ Honikiya, butot suk dekho na, but murti banai dil to. Nai. ရှိတယ်နော်။ E, asé no, suk. ရုပ်ထုမှာ၊ ရုပ်ထုမှာ မျက်စိတွေ ရှိလား။ Suk asé na? နားရှိလား။ Han asé na? လက်ရှိလား။ Hát asé na? Turo mehile ki goi mari bato nite mati no fare. အဲဒီရုပ်ထုက နားရှိတယ်၊ မျက်စိရှိတယ်၊ ပါးစပ်ရှိတယ်၊ မပြောနိုင်ဘူး၊ မကြားနိုင်ဘူး၊ မမြင်နိုင်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့က သူ့ကို ကိုးကွယ်တယ်ဆိုရင် သူဘာလုပ်ပေးမှာလဲ။ Ibar to suk nai, suk asé, deki no fare, han asé, funi no fare, ibar nizere nize niyas no aiyé, ibare zaiyóre añára manilé iba ki gorí faribo, añára akol ke ar ibare kiyólla zai manilé? Edi Kuda. ကျွန်တော်တို့ စားဖို့ သစ်ပင်လေး၊ မော်တီတွေက ပြောတီ ဖန်ဆင်းပေးတယ်။ Aijja añára lemu dase háibolla dan sóil beggún banai de Kuda. ကျွန်တော်တို့ စားဖို့ ထမင်းတွေ လုပ်ပေးတယ်။ Aijja añára háibolla bát fani iñóre dab de asé iñóre toiyar gorí diye de Kuda. အဲဒီဘုရား ကိုးကွယ်တဲ့သူက ထာဝရအသက် ရမယ်။ Endilla iñóre biccác gorí, Allah banai de iñóre biccác gorí ore de asé manúic iba iye de Allaré mani. Te Allah iye ibare de biye. စီပြထမြောက်မယ်။ Iba morile ibare Allah bihesto. ဒီနေ့နော်၊ aijja အားလုံး စဉ်းစားဖို့ လိုတယ်။ Aijja beggúnottú sinta gorar dorkar asé de ki? ခင်ဗျား သူငယ်ချင်းတွေ ရှိမယ်၊ အမျိုးတွေ ရှိမယ်၊ ဆွေမျိုးတွေ ရှိမယ်။ Tuáñr bondú taibo, bái taibo. ယေရှုဘုရား မသိဘူးဆိုရင် သူတို့ ငရဲသွားမယ်။ Hozrot Isare tara no sine, tara jahannamot zaibo. အဲ့ဒါကြောင့် ဆရာလည်း Ebar Allah tara yo. နစက မလုပ်ဘဲနဲ့ သာသနာလုပ်ငန်း လုပ်တာ။ Ya, Nasaka maze sorkari ham bála, bála óile no gorí ore tara ita asé. Aijja bála ham သူငယ်ချင်းတို့ လူဝချင်းချင်းနဲ့ ကုလားလေးတစ်ခါလေး၊ ရှမ်းနဲ့ ကရင်ချင်းနဲ့ အားလုံးက ဘုရားသခင် မသိဘဲ သူတို့ ငရဲသွားမယ်ဆိုတော့ မကောင်းဘူးဆိုပြီးမှ သာသနာလုပ်ငန်း လုပ်တာ။ Aijja manúic uggwá de asé, jahannamot zaibo de ibare de asé, iba. Tara ye hot diba, añí dei no fare nozoriya, Allah to kiri koma lage. ယေရှုဘုရားက ပြောတယ်။ Hozrot Isa hoiye. ငါ့ကို ယုံကြည်သောသူသည် Añáre biccác goijjó de manúic. လက်ရှိ ချစ်တော် မရောက် Lomba háraf kamot zai no faribo. သေခြင်းသို့ မရောက်။ Manúic iba ruhani mori no faribo. သေရင်လည်း Morile ói zatto. ရှင်ပြန်ထမြောက်မယ်။ Iba ham hár ruhani bihesto dauru. စီ ကောင်းကင်ဘုံမှာ Manúic iba dase cúnar asmanor. ရမယ်။ Ite dase bihesto omoron di dibo. အာမင်၊ အာမင်။ အဲ့ဒီဘုရား ကောင်းမြတ်တယ်။ E tuáñrare he Allah ye tuáñrare dake de ki, Hozrot Isar modde modde tuáñra bihesto zaibolla dake. ဟာ၊ နားရှိတယ်၊ လက်ရှိတယ်။ Ibattun beggún asé, ibar dóilla, ibar dóilla no, hát, pá, beggún asé, mati ebar, aci ebar, lori ebar. မကြားတဲ့ ရုပ်ထုတွေကို ကိုးကွယ်တာ Manúic ókkole de asé, no fune de Allah. ရုပ်ထု အမေတန်ထန်တယ်၊ ဟို လူမရှိဘူး။ Ya, fara diba de asé, enguri boi. Tui zendilla asé, endilla, mani bai lori no fari, iba zindigi bór zargói diba iyót boiçá pura rasta dó zaiyóre rasta mazé zaiyóre lain cót gorí no. ရုပ်ထုက ဒီလိုနေတာလား။ Monike dekó na, but engori tek gorí firette dekó na. Amare. ဒီအတိုင်းပဲ နေတယ်။ Endilla gorí táke. ခင်ဗျားတို့က ရုပ်ကိုးကွယ် ဘာရမလဲ။ Maze zaiyóre engori mana gorí de ki bái bái ba tu. အဲဒီနေ့ ရုပ်ထုမဟုတ်ဘူး ကျွန်တော်တို့ ကိုးကွယ်တယ်။ Aijja híba no, ara mani de Kúda iba no. အရာအားလုံးကို တတ်စွမ်းနိုင်တယ်။ Beggún duniya iyan banaiye, asman zobin banaiye de Kúda iba ara mani. အဲ့ဒီဘုရားကို ကျွန်တော်တို့ ကိုးကွယ်တာ။ Ara hí Allah, ara hé Allah la, ara dewana óiye de. ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ ဆင်းရဲတယ်။ Aijja ara ere gorib asi. စားဖို့ သောက်ဖို့လည်း ဒုက္ခရောက်တယ်။ Ara háiballa, táiballa, aratu mosibot asé. ဒါနဲ့ မကြာဘူး။ Tuáñra beci deri no óiba. ညီအစ်ကို မောင်နှမများ။ Aijja bái bondú ókkol. လုံးဝ စိတ်မပူနဲ့။ Tuáñra moti yat asé dil sómon óibo. ဒီလောကမှာ ကျွန်တော်တို့ ခဏလေး ဧည့်သည်ဖြစ် Iyan duniya iyan Allah buli ekdom mehemanor moton asé de. ဒီလောကမှာ ကျွန်တော်တို့ ခဏလေး ဧည့်သည်လာတာ။ Iyan ekkela gori ara bari thek óiye duniya iyan. ကျွန်တော်တို့ ထာဝရနေအိမ်၊ ထာဝရ အသက်ရှင်နေတဲ့အရာက ရွှေအိမ်ဖြစ်တယ်။ Ara diyan taki iyan ole bihesto sunar gor. ရွှေအိမ်တော်မှာ အဖိုးအဖွား မရှိတော့ဘူး။ He to maze dase, apu apa? Dada dadi. Há, tara dase, ziyan bihesto hor iyan maz dase, hoicca bura nai, beggune hoicca. ရွှေအိမ်တော်မှာ အရုပ်ဆိုးတွေ၊ အရုပ်ချောတွေ မရှိတော့ဘူး။ He zaga maze hala ranga nai. ကျွန်တော်တို့အားလုံး ဝိညာဉ်တော်နဲ့ အသက်ရှင်ရ Ek kudoilla mane beggun hala oile hala, ranga oile ranga, hoicca oile hoicca, beggun ek kudoilla. Ere buro oibo de nai, hala gua ranga gua alada alada nai. ဒီကိုယ်ခန္ဓာကြီးဟာ Adi ei gayan, သေတာနဲ့ Yan mori zaibo goi. ဖျားနာနဲ့ Yan dase, ga yan to dase, ga doroibo, ga lamibo, gul lagibo. များကြီး ခံစားတယ်။ Beci dase, yan maze dase, ara beci bodak dora bor dase. ဘုရား မယုံကြည်တဲ့လူတွေဟာ Adiya Allah no sinde manche. ဒီကိုယ်ခန္ဓာကြီး သေတာတော့ မကဘူး။ Ei ga yan morar badiyo. ထာဝရ ငရဲသွားမှာ။ Itara dase jahannam hodi Allah ta. ကျွန်တော်တို့ကတော့ ကိုယ်ခန္ဓာကြီး ခံစားပေမဲ့ Ara ere bater bukke tukke hosto baliyo. အသက်ကို ပေးထားတဲ့ ဘုရားသခင်ဟာ Allah zei ruhani añárare banaiyé, tar ruhani di banaiyé de Allah ye. ဝိညာဉ်တော်အဖေ ကောင်းကင်နိုင်ငံ Ibar kudrotor uore añárare behestot loi zaibo. Amen.